Adishatz, uei que soi a Auloron, dens los Pirenèus Atlantics. Que vau juntar los Marins de Montanha qui jògan a la petanca, que coneishem tots, la petanca. Mès jo que'm pausi quauques questions, que vau juntar lo Miquèu Arrosèra tà'u demandar s'i a quauques tecnicas particularas, tà puntar, tà tirar, qui vam. Adishatz, monsieur. Adiu, damosèla. Em pòdes dejà parlar e amuishar de las bolas? Qu'i a pes diferent e diamètre diferent. Eth reglament que demanda d'aver bolas entre 71 millimètres e 80 millimètres de diamètre maximum. Eth pes, 650 gramas dinc a 800 gramas. E quan ètz en equipa, que n'i a qui pòden aver un pes diferent segon, Cadun qu'ei abituat a jogar dab un pes, dab un diamètre, dab ra man. Son negras aqueras per'mor que son un aliatge d'acièr carbòne. Aqueras que son en inòx. Si a calhaus, n'ei pas bon de jogar, d'acòrd? D'acòrd. Que cau jogar dab bolas que vedem aquiu, aqueras que son totas marcadas. Ouais, que son trucadas, E aqueras non. Donc, que vam enviar aqueth petit de querò, e bochon, e bochon, que cochonet, donc que podem dire nosauts en Aspa, biton. Petit biton. Que lo vam enviar de 6 a 10 mètres. 6 mètres minimum, 10 mètres maximum. Eth but, qu'ei d'aprochar ua bola, lo mei pròche possible, de petit bochon. E l'aute, si ei tròp pròche, que vam essajar de l'arrigar, era bola, pas du pet. Donc, que cau préner la bola, es dits van entorar era bola, atau, e puish sovent qu'ei libre, après, atau, que cau plegar drin eth punhet, atau, movement de braç, atau, e qu'enviam era bola, e òc, atau. Que beròi, que diserem un dançaire. Oui, perque lo dança. Qu'èi vist que son inventats en Provença, cap a Marselha, en 1908. Pensi que se jogava abans eth jòc de bola qu'ei mei ancian, bon, que revien eth jòc provençau, qu'ei jòc dab pet bolas atau, mès de 12 a 23 mètres, e qu'as eth dret a tres pas tà tirar era bola. Ah, d'acòrd. Qu'ei jòc provençau e qu'ei mei ancian qu'era petanca. Aus Marins de Montanha, qu'ètz 17 licenciats, qu'ètz los campions deu districte biarnés. Voilà, donc, cau díser que qu'èm en ua competicion, qualificacions, en 2017, qu'èm estat campion deu districte Bearn-Sola, qu'ei eth districte. E donc qu'èm competicion qu'i a pus près, en tripleta, a tres, donc, que jogam dab duas bolas. E après, qu'i a tanben las dobletas? Dobleta e cap a cap. En dobleta, quan jogam a dus contra dus, cada jogador a tres bolas, donc que jogam dab 12 bolas, e en tres contra tres en tripleta, 12 bolas tanben, mès duas bolas cadun. Sonque duas cadun. E donc, nosauts qu'avem ganhat, donc, campionat de Bearn-Sola, qualificat tà ir en Aquitània, e qu'avem representat eth departament au campionat de la Navèra Aquitània en 2017. Voilà. E donc, deu còp aquiu, dab las bolas, si èi plan comprés las règlas, cadun qu'envia, enfin, cadun lo son torn per equipa, mès que cambia, per'mor qu'aquiu qu'èm dus contra dus, mès deu còp, las bolas qui son lo mei pròche, après, que depend deu nombre que i a, mès per exemple, si i a tres bolas, ben, que hè tres punts tà l'equipa a qui son las bolas en hèit. D'acòrd. Allez. Allez, qu'as a puntar. Bon, ne vau pas desarribar. Allez, per aquiu, vous. Pas tròp haut, eh? Qu'ès prèst. Voilà. Plan, darrèra. Èra plan. Tada! Èra plan. E que soi bona au quilhon. Tira, tira. Las quilhas de nau n'èra pas tròp mau. Ben, espia, a cada còp que i a quauquarren on cau tirar, ben, ei pas tròp mau. Bon, e adara, ben, que si vam har ua vertadèra partida dus contra dus dens las règlas qui cau. Allez, viens vite. Enfin, non, n'es pas d'apiu. Mancat. Tira. Bon, bof. Que mi, que mi. Èra plan. Bon, aquiu que jògui tà ganhar lo darrèr punt, la victòria. Que vos disi a bèthlèu sus ÒC Tele, tà un navèth numèro. Adiu!